Pa, Pa, mada doho wati lao ma sakola nais. Babau? Mada doho ne'e lao ndeu sori. Ti loa. Sakali samba'a pa mai mbere ka, Pae. Eh, ma mimi made ku di mbere pede re. Mai ta lao ndeu, rai sura wa'ur ngoa Pa. Dada, Pa. Selamat ai ma sidi, ana mori. Selamat ai ma sidi juga, Pak Guru. Pak Guru. Oke, ana mori. Perkenalkan, ake guru bou di ma tei nggom doho pede re. Ngara guru bou nggom doho ke Mister Tonce. Mister Tonce, S.Pd. Mister Tonce, S.Pd., ake ana morimu ke. Halo. Halo, Mister Tonce, S.Pd. Sehat mena? Sehat, Pae. Ti wara ma supu ribi to? Malum nggom doho re kura si piti belanja mai sakola, ma supu lalo pa wa'u. Nahu ta ake ke tei matematika, be ma ngeri loa matematika re, kaole ma nahu fikona. Pahu Pa Tonce sadis lalo, sama lao dou ma rece ncao. Sawatip da tei ba Pa Tonce ke, au ra nggahi nahu re, pehe batu mena pu. Oke, mulai? Mulai, Pak. Jadi, au ra pehe nahu re, ede di pehe batumu. Paham? Iyo. Mantap, mantap. Oke, ake small, small, smaller, smallest. Oke, jelas? Jelas ni, Pa. Au pehe nahu pede re, tamba pu. Oke, loa. Loa, loar, loas. Caha. Caha, cahar, cahas. Maru. Maru, marur, marus. Moda. Tu, Pae. Tupae, tupaer, tupaes. Tahora. Tahora, tahorar, tahoras. Desoae. Desoae, desoaer, desoaes. Wa'ura ringu nggom doho. Wa'ura ringu, wa'ura ringur, wa'ura ringus. Iha ake ni. Iha ake, iha ake.